ꓮꓸ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ Basic English Grammar Lesson 2 ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓚ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 1 ꓗꓪ ꓙꓳ 5 ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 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 ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 6 ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓸ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 6 ꓐꓰ 7 ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 6 ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ 7 ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓗ-ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓓꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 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 ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 6 ꓟ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 6 ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ make questions ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ by using what plus be verbs ꓠꓯ꓾ be verbs ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ what ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 6 ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ make questions what ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ plus be verbs ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓢ ꓓꓰ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ what ꓟ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓑ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ be verb ꓟ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ꓾ be verb ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ is ꓟ ꓖꓶ ꓗ ꓡ ꓥ꓾ am ꓟ ꓖꓶ ꓗ ꓡ ꓥ꓾ are ꓟ ꓖꓶ ꓗ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓗꓷ ꓦ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ what ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓮ ꓑ ꓕꓯ ꓠꓲ is ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ objection, objective ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ What is it? ꓖꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ What is it? ꓖꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓒꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓦ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ it is a watch ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ It is a watch. ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢꓶ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓓꓴ contraction ꓬꓲ ꓩꓴ ꓓꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ it's a watch. It's a watch ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ it's a watch ꓠꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ What are they? What are they ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ they are books. ꓪꓽ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓛ ꓕꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ they are books, they are books ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ What am I? ꓥꓪ ꓫꓵ ꓥ ꓡ? You are a student. ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ You are student, you are student ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓙ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓯ꓿ What is it? ꓮ ꓢꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ It is a pen ꓥ ꓠꓬꓲ it's a pen ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ What is it? ꓮ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓠꓲ it's a book. It is a book. ꓥ ꓠꓬꓲ it's a book. What are they? ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ What are they? ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ they are pens. ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓥ ꓪ ꓟꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ they are pens. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓓ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓘꓶꓻ ꓐꓯ ꓙ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓙ ꓥ ꓠꓯ꓿ They are pens. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 6 ꓗꓪ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓯ꓿ Be verbs ꓟꓽ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 7 ꓗꓪ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ 7 ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ demonstrative ꓥ ꓠꓯ꓿ Demonstrative pronouns ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ Demonstrative pronouns ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ this, that. ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓓꓳ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ demonstrative pronouns ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ this, that ꓪ ꓔꓲ ꓗ ꓡ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓔ꓿ Okay, examples ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓗ ꓕꓲ ꓟ ꓚ ꓫꓵ ꓗ ꓡ ꓮ ꓡ ꓚ ꓠꓹ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓡꓯ꓿ This is a pen. This is a pen ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ꓿ This is a pen. ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓠꓲ that ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓟ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓿ That is a pen ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓥ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ that ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓶ ꓠ ꓶ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ this is a pen ꓥ ꓠꓯ꓿ That is a pen. ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ꓿ ꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ that ꓠꓲ this ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓧꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ This ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓑ ꓜꓲꓼ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ That ꓙꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓶ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓿ That is a pen ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ this is a pen ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ this a pen ꓐꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ That is a pen ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓶ ꓙꓳ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓶ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ This is a flower. ꓩ ꓡ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓩ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ This is a flower. ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓥ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓶ ꓮ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓽ That is a flower ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓶ ꓮ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓢꓲ ꓬꓴ That is a flower ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓬꓴ ꓕꓲ ꓣꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓶ ꓖ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ ꓩ ꓡ ꓪ ꓟ ꓥ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ This isn't a pen. This isn't a pen ꓐꓯ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ This isn't a pen. ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓐ ꓞꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ This isn't ꓐꓯ ꓓꓰ ꓠꓲ This is not ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓩꓴ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ This isn't a pen. ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓐ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠ ꓑꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓕꓴ It's a earbuds ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓐ ꓞꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ It's a chair ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ It's a chair ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓓꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓴ ꓐꓯ ꓠꓲ That isn't a flower. ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓚ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓦꓴ ꓫꓬ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓗꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓓ PDF ꓬꓲ ꓩꓴ ꓓ ꓢ ꓑꓳ ꓟ ꓔ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓳ ꓡ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓯ ꓠꓲ That isn't a flower ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ That isn't a flower ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓜ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ That is not a flower. ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ That is a cow. ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ That is a cow ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ That is a cow ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓓꓯ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓶ ꓶ ꓮ ꓶ ꓶ ꓓꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓙ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓪꓯ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓜꓲ ꓪꓯ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ ꓓꓯ ꓟ ꓔꓯ This isn't a book. This isn't a book ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓚ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓐꓷ ꓕꓲ ꓘꓪ꓿ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓡ This isn't a book. ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ꓿ It's a dog. ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ That isn't a book. ꓪ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓸ ꓙꓳ ꓐꓯ꓿ It's a dog. It's a dog. ꓮꓸ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ Is this a flower? ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓥ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ ꓐꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓣꓱ ꓐꓯ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓐꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓐꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗ ꓡ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ Is this a flower? ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓥ ꓡ ꓣꓱ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ Yes, it is. Yes, it is. ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ No, it isn't. It is not ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ꓾ It isn't ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓐꓯ ꓠꓲ Yes, it is. ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ No, it isn't ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓓꓯ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓾ Is that a flower? ꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ Is that a flower? ꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓣꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓐꓯ꓾ Yes, it is. Yes, that is ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ Yes, it is. ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ No, it isn't ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓾ No, it isn't. ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓯ꓾ Is this a book? Is this a book? ꓕꓲ ꓟ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓥ ꓕꓳ ꓪꓴꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓳ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓾ Yes, it is ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ No, it isn't ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢ ꓢ ꓓꓰ ꓥ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓜꓲ ꓢ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓙ ꓜꓲ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ꓾ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓔꓶ ꓥ ꓠꓯ꓾ This is a pen. ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓥ꓾ That is a pen ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙꓵ ꓫꓵ꓿ ꓪ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ demonstrative pronouns ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓜꓲ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓢ ꓢ ꓔ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓠꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓓꓲꓽ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓓꓲꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵ꓾ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵ꓿ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓬ demonstrative pronouns ꓔꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓠꓬ ꓟ ꓩ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ See you next video.